Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bebon lok, mui tomare hobor di dong sekkene, Alayna Production se YouTube channelot ikko nuo music video ejer. Se music video nan olode To Nangey. Se teaser an 7 tarigot October majot release oye. Te teaser an do mor gom lakke, ekkana nuo style ot bana jiye, je mane ganno ekkana play gocche, tar poredi ekka off oi, tar poredi play, tar poredi off, si gurinei gora jiye. Tar poredi siyot mane tara don je mane ganno OTT platform ot puro available obo gurinei. OTT platform mane mui tomare bar bar hodong olode se mane Spotify, Apple Music, Gaana.com, se mane tumi se peba, ba Instagram, Facebook ot se reels teels banei pariba, story lagei pariba. Te se tara siyot dole guri mane advertise gocchon, je mane tara information donni ai mane se teaser anot, je si gurinei ebo gurinei. Te actor bo Dangu Fuloro Chakma, tare do ene first time ami mane romantic gan gotte siyade digibong. Te normally najo gan gorede, dance gorede. Te iyot ami tare atte urinei mane slow motion tare digibong. Te mane iyot diye romantic music video te ikko ham gorede. Te teaser an do ekkena uri, teaser an do mane dole guri buji no pare. Full music video bo ele ami hobor pebong ene ganno mane huddur gom age, huddur gom nei. Te aro ekkan hoda hodim, gelle bar se update music video bot mui tomare hodong actress chona Nisha Chakma. Ta nangan bile actually Tina Chakma. Sen mui poredi community notes ot mui post gurinei tomare mui janeyong. Te teaser an je jene he ebo song no soja tomare hujuli gurim, ei video bo description ot se teaser or link an di dim, as well as channel link an o di dim, Alayna Production, se o jene je tumi mane teaser an o se pariba goi, aro hi hoide Alayna Production se YouTube channel o subscribe guriba goi, karon se ode full music video bo mane release obode. Te ekkuno hoi dong full music video bo homle release obo. Full music video bo release obode olode November majot 10 tarigot benya 8 ta baji, sinne ruibar obo, thik age? Se an tumi date o save guri thiyo, hamakkai gurinei mane se full music video bo mane tumi se peba ba ami se pebong bekkune. Te video bo thum guribar agedi tomare mui ekkan hobor di dong ba agediyo di uchchong, aro tomare mui monot pele dong, siyan olode ekkuno ama Chakma music video mane balukko gan mane ekkuno OTT platform ot available agon, tar mane online store ot agon ni ai. Gaana, Wynk Music, JioSaavn, Apple Music, Spotify, siyanit mane tumi pebade, Facebook ot mane story tho pariba, reels banei pariba, Instagram ot, tar poredi Hello Tune tho pariba tumi, ikkuno mane Hello Tune, ei ganno mane tumi Hello Tune tho pariba toma mobile phone ot, thik age? Arleng Production o ganun tho pariba, Najuka Juka Production se ganun tho pariba, Potta Potti Creation se ganun tho pariba, sikke guri ba ikkuno ganun mane tumi bekkun mane Hello Tune tho pariba free of cost. Te Ingreji, Hindi ganot ja, Chakma ganot jani tumi diyo, te bekkunor amar contribution, je je jini bol di pare, te inch te pijum nei gurinei bekkune soman gurinei amar bekkunor uje ja puribo, thik age? Te ei gannoyo mane sik gurinei tumi peba free, te sik gurinei guriba, te tumi soge soge ikko ikko mane Najuka Juk Production se bek ganun, Arleng Production ganun tumi soge soge, Alayna Production bekkun mane tumi sik gurinei peba online store, te tumi reels baneba de ekka, please tumi reels baneyo, thik age? Te bebon lok, icche video bo iddur, jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar jodi first time icche diya channel lo, tomare hujuli gurim duye gurinei ekkana subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko. Bye bye, take care.